Laiza TV re, hu yu gan byi na ra cide no khan tonsa myu suge yao yu gun se na khyun. Ana shio mae mung cedo no kho re lodon cam re ngo se lozo jun paung lang no dao lum khyo yang sung gyo lo se ngai. Ana go khyo ne lodon cam agi ye cu khai ra lodon, Myitkyina jo go mae Yinam dam gyo mo dam tsae so khi na wa lodon re, Myitkyina vomo mae se yu lai ru mo myi ge myi deyao gon shi sum ra lodon cam re sung gyo lo se ngai. Dao mang shang lagi dab KIA aso 3 dab mo aso 27 dab zaung jo Ulang Pa vo Manghkuk gye khyi zae yu re zo shau tho lae ra Myan gye dab ge re KIA gye phung we bom re lam pao ra akhyo jo ru ngai. Myan gye dab Khalaya 121 re dabma 88 kho mae gye phung we a Hantha phung gyi jaung mae mo zae yu mo do wi re KIA jo vo shai khyo gye khyi zae yu tho do lo ru mo, March 26 ba ne, ne sam go yu go dese kho mae KIA gye phung we bat gwi dung mae bom lam pao gye ra akhyo jo ru ngai. Myan gye dab we KIA aso 27 dab zaung jo go shai khyo su yang tsang do lo na ru mo gye khai boe de za mathang boe na ru ngai. Lae lo wa March 20 ba ne Maji Gung khyo gye gam vo laung mung do lo ra Myan gye dab gye gam vo da yo kho bo ra gye phung we Kumphya bom mae KIA gye phung we re gye boe boe ra akhyo jo ru ngai mo. March 12 ba ne mae re Mung Khong Laika zup ca vo gao mae KIA Myan gye dab we thaung kho mo gye boe boe ra akhyo jo ru re, ai jo go mae Myan gye dab we gye du su la sam na shi ru mo gye boe gye boe lo shi ra akhyo re ho ba ra. Myitkyina jo go mae kho ra mang khang cam de za mathang boe na ru mo, Yinam dam gyo mo dam tsae so khi na wa akhyo ho ba yu ra. Yinam dam gyo phung we ho ca yu ru mae kho lo byao ra zae yu cam, zae yu bong jung khaung mae ho ca myo yu ru ngai ga mo, Yinam dam gyo phung we ta ru mae ho ba yu ra. Sara Yinam zo shao we ru ong ru zo shao ru cam nang lo ne dao Yinam dam gyo phung we ana re khyo mo zo re gi gi zoe su na ra akhyo re lo byo mun sung gyo do ru ngai. Myitkyina Rampu mae March 24 ba ne, shi yo go sam she je kho mae myi ge myi deyao re shen khye mae thuk to khyo mo gon shi sum byo ra akhyo vo byu wi khyo ho ba yu ra. Gon shi sum byo ra myi ge myi yao gon ngo se zeng kho ngai ra, do khyo ga mang yao ngai mo, Myitkyina vomo kho jo do we bugum cam we yao ngai ru re ho ba ra. Boe khyo wa ngwe mo ru mae mabyi mo yang shen khye mae thuk to khyo ru ngai akhyo vo byu deyao ana re khyo ta ra. Rampu lawk kata gaw ndai shanhte tan taw tan sa taw ai te ting gai e, hkau myi langai gaw shi hkawm shang wa, dai kaw shi mu re lak sha la, hkum tsun wa shi hpe jahkring na gumhpraw hpyi, gumhpraw n law ai nga majaw gan gaw anyo te te, yawng kala bu ni, yawng kala bu na tsi rung kaba kaw gaw du ai nga na, ndai ku ni mu, kru mu htaw hpung ni tsi rung kaba kaw wa sa ya re, tim tsi rung kaba du hte nga ma ai dai lam chye lu ai. Anhte Myitkyina muklum kata gaw grai na sawng taw ai, dai zawn re sang chye lu ga ai. Myen hpyen ni kasu ai, gumhpraw kasu ai nga ai, ya hkyak de anyo kaw ta, dai lam zawn re lam byin taw sai na chye lu ai. Myan gye dab mang deng zo ga ma khang lai saung yu pye thung mae mo, Myitkyina kho zae yu lai ru, kho ru, byu se' ra mang khang cam de za mathang boe na nga yang re dao mo myi ca ra akhyo cam magyo ga mo vo byu wi gyo lo ru re Myusha pyan u lodon gyo lo ru mae ho ba yu ra. Lom ye lo the khyo lodon ho ru khye me do no wa, lodon re deng ju na ra myi pho mo no ala yao yu gun se na khyun.